ሰኒ ወዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 2 ፌብርዋሪ ሰነት 2022 ዱሉይ ለሀለ አክባር ከክመ ልሙድ ርእስ አክባር። ዮም እበ ገአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ 21 መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። 32 ሰነት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ክሉ መዳሊተ ታምም ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። ቅስም ማይ አቅሊም ምግብ ከደማት ማይ እግል ልወሴዕ ከድም ሀላ። ቱርኪ ዲብ ሶርያ ወዒራቅ እተ ህለው መትቃወመት ኩርድስታን PKK ረጅም ጥያራት ወዴት። ድወል አፍረዮት ብትሮል ኦፔክ ወሰክ ብትሮል እግል እት አስዋቅ እግል ልክረያ አተፈቀያ። እት ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ አርበዐ ሰብ ደሐን እብ መሰልሒን ቀተለው። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ ሰልፍ ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዮም ዲብ መራክዝ ፍሑስ አቃሊም ምግብ ወግብለት እበ ገአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ 21 መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። ምን እሎም ለ13 ምን መራክዝ ፍሑስ አቅሊም ምግብ ገብኦ ዲብ ህለው፣ መሳክቦም ህዬ ሐዝሐዝ፣ ሰገነይቲ፣ ሰንዐፌ፣ አትክሌዛን፣ ደቀምሐረ ደንበዛን፣ ክምሰልሁመ ሰማን ምን መራክዝ ፍሑስ አቅሊም ግብለት በህለት አርበዕ ምን ሰንዐፌ ወአርበዕ ህዬ ምን ድባርዋ ቶም። እሊ ክነ ዲብ ሀላ ቫይረስ ኮሮና እንዴ ረክበዮም፣ ከዲብ እስብዳልያት መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 20 ምን አቅሊም ምግብ ወ12 ምን አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ክልኦት ህዬ ምን አቅሊም ግብለት እብ ዓመት 34 መዋጥኒን እንዴ ሐየው አስክ መሳክቦም ስውርሓም ህለው። እብሊ ህዬ እብ ዓመት ዐደድለ ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን አስክ እለ ዮም 9580 ባጽሕ ህላ። ምን እሎም ለ9299 እንዴ ሐየው ለአትሳርሐው 99 ለትወፈው ወ182 ህዬ አስክ እለ ዲብ እስብዳልያት መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለህሌት ቶም። ውዛረት ዓፍየት 2 ፌብርዋሪ ሰነት 2022። 32 ሰነት ፊቃዶ ዐመልየት ፈንቅል፣ ፈንቅል ዕላመት ፈራሰት አግማም እት ሐንቴለ ትብል ስቅራት ምን ዮም 11 እስክ ዮም 13 ፌብርዋሪ እግል ትትዐየድ ቱ። ዝያድ ተፋሲል እሊ ከበር ምን መንሱር ዐስማን ልተላል እግልኩም። 32 ሰነት ፊቃዶ ዐመልየት ፈንቅል፣ ፈንቅል ዕላመት ፈራሰት አግማም እት ሐንቴላ ትብል ስቅራት፣ ምን 11 አስክ 12 ፌብርዋሪ እግል ትትዐየድ ቱ። ሙዲረት ዓም ፈርዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይደ ዘይነብ ዑመር ምስል ኤሪና እተ ወዴተ መቃበለት፣ ለዒድ እግል ልትነወር፣ ጅግረ ርያደት፣ ሰሚናራት፣ ዕፈ ስወር፣ ዕፈ ዓዳት፣ ክምሰልሁመ ክርየት ዕንቦባ ዲብ ተምሳል ሹሀዳእ ወመናሰበት ለዝክረት ለከምክም በራምጅ ታምም ክም ህላ ሐበረት። ለጅግራታት ርያደት ትልህያ ኮበሪት እግር፣ ቮሊቦል፣ ግንራሪብ በሐር፣ ሕማሴ ወአትሌቲክስ ለሸምል ክምቱ ለሸርሐት አሰይደ ዘይነብ፣ እተ ዮም ዓመት ሕሱብ ለሀላ፣ እድንያይ ጅግራ ሰዓይ ሰር ማራቶን ርያዲን ኤረትርያ፣ አቶብያ፣ ኬንያ፣ ግብለት ሶዳን ወታንዛንያ እግል ልሻርኮ መስኢት ክም ሀላ አፍሀመት። እምበልሆማ፣ ዲብ ሸባብ ለአተርገዛ ሰሚናራት፣ በርናመጅ ዋርሳ፣ ክምሰልሆማ፣ መዳግመት ተእሪክ ምን 8 እስክ 11 ፌብርዋሪ ተጃርቦም እግል ለሓኩ ክምቱ ለሐበረት አሰይደ ዘይነብ፣ ፍርቀት ዓዳት አውካን ቅዋት በሐር ኤረትርያ ህዬ፣ ዕፌ ዓዳት እግል ትቀድም ክምቱ ሸርሐት። እምበል እሊማ፣ ዲብ መትሐፍ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ መናበረት ሸዐብ፣ ወራታት ሐርስ፣ አርዛቅ በሐር፣ ክዙን አብካት፣ ስያሰት ናይለ አቅሊም እብ ዓመት፣ እብ ፍንቱይ ህዬ ባብ ሕርየት ለፈትሐት ዐመልየት ፈንቅል ለሸርሕ ዕፌ ዓዳት እግል ልትቀደም ቱ። ዲብ ደንጎበ አሰይደ ዘይነብ፣ ኩሉ ለበራምጅ ንዛም መጋብሀት ኮቪድ 19 ዲብ ወግም ለአተ ክምቱ ዲብ ተሐብር፣ ኩሎም እለ ሐውልየት ለለሐድሮ ምን ገብኦ ወስካን፣ እግለ ዒድ እት አካናቶም እንደ ገብአው እብ ቀልቦም እግል ለዐዩዱ ትፋኔት። ዐፍወን። ፈርዕ ማይ ጽሩይ ወማይ ርሶሕ አቅሊም ምግብ ከደማት ማይ መዲነት ወብሩር እግል ልወጅድ ጅህድ ወደ ሀላ። ለፈርዕ እብ መሽሩዕ ዐዲ ሃሎ ዲብ ልትሰዴ፣ ዲብ መዲነት አስመረ ወድዋረ ለዐላ መሐገዝ ማይ እግል ልባሌሕ፣ ዲብ ሰነት 2018 ወ2019፣ ዲብ አካናት ውቁል ወዐራይብ 19 መካፈሊ ማይ ዐበይ ክምሰል ወዳ፣ ዲብ አስነዮት ወጀደዶት በላዓት ማይ ርሱሕ ህዬ፣ ሽቅል ሰኒ ክምሰል ሰርገለ ሸርሐ። እምበል እሊመ፣ ዲብ አካናት አትጻራይ ወተውዜዕ መዓጥን ወከዛናት ማይ ነፍሒ፣ ቶከር፣ ባልነኪ፣ ኤክስፖ፣ ሰምበል ወሔለል ሰብተምበር ለጸንሐ መሐገዝ ገሊል ማይ እግል ልርሄ፣ ስስ ሐዳይስ ጀነሬተራት እንዴ ትዋተዳ ክድመት ለህይብ ክምሰል ሀላ፣ ዲብ ሰነት 2020 ወ2021 ህዬ፣ ለትደብአ ዐነድር ማይ ጽሩይ ክምሰል ሰና ወለከርባ ዐነድር እብ ሐዲስ ክምሰል ትበደላ፣ ዲበ ቅስም መስኡል ፈሬዕ ክጡጥ ማይ ርሱሕ ጂኦሜትራ ዮሐንስ ሙሉ ሐበረ። እተ ሐልፈት ሰነት እግል ስካን መዲነት አስመረ ወድዋረ ዝያድ 55 ሚልዮን ምትር መካዐብ ማይ እብ ዐነድር ክምሰል ትወዘዐ ለሸርሐ ጂኦሜትራ ዮሐንስ፣ ለልትወዘዕ ማይ ነዳፈቱ ደማነት ለበ እግል ትግበእ፣ ዲብ ክል መርከዝ አትጫራይ ማይ ሐዳይስ ወዘበናይ ማሽናት ሽቁይ ክምሰል ሀለ ወድሐ። ዐነድር ማይ ርሱሕ እበ ከስስ ህዬ ጂኦሜትራ ዮሐንስ ዲብ ቅብለት ወመውዳቅ ጸሓይ መዲነት አስመረ ክምሰልሁመ ግብለት ምፍጋር ወመውዳቅ ጸሓይ እንክራት አስመረ 1174 ምትር ሐዲስ ክጡጥ ማይ ርሱሕ ክምሰል ሸቀ ወ4700 ምትር አትሳናይ ክምሰል ገብአ ዲቡ፣ ክምሰልሁመ ሰማን በላዓት እብ ሐዲስ ክምሰል ትበደለ፣ ዝያድ 200 አትሳናይ ክምሰል ገብአ ዲቡ ወክም ጸረገ ወድሐ። ዲብ ደንጎበ፣ መሀንድስ ዮሐንስ 85 ምእታይት ምን ስካን መዲነት አስመረ እብ መዋሲር፣ 15 ምእታይት ህዬ እብ ቦጣት ሰተ ክምሰል ሀለ ዲብ ሸሬሕ፣ እት ሸዐብ እግል ልትባጻሕ ለወጅቡ ማይ ዲብ መስለሐት ብእደት ለአውዐለው ሰብ ቦጣት ምስዳር ቃኑን ክምሰል ነሰእ ዲቦም ሐቆ ለሐበረ፣ እዳራት ዲብ ለልትወዘዕ ማይ መታብዐት ወመራቀበት ትርድት እግል ሊደየ ትላከ። እት አቅሊም ምግብ እብ ፈረዕ ዓዳት ወርያደት ለትነዘመት ናይ ክልኦት ወሬሕ ድራሰት ረስም ወስስዒት ለትሀየበቶም 45 አንሳት ለልትረከበ ዲቦም 86 ሸባባት ማሌ ሔለል ፌብርዋሪ ትደሐረው። ሀደፍለ ተእሂል መቅደረት ሸባብ እብ ጠወሮት ዝያድ ፍገሪት ለቡ ሽቅል እግል ልትሸቀ ክምሰልቱ ለሐበረ መስኡል ፈሬዕ ዓዳት አሰይድ ስራጅ መሕሙድ፣ መቅደረት መትድሕረት ሰቦዕ አንሳት ለብእቶም 23 ምኖም ረስም፣ 38 አንሳት ለብእቶም 63 ምኖም ህዬ ስስዒት ለደርሰው ክምሰልቶም ሸርሐ። ደረሳት እት ለሀበወ ሐብሬ፣ ድሩስ ረስም፣ ረስም እብ ቀለም ርሳስ፣ ሕፍዘት ሓባር፣ አትመሳናይ ሓባር ወፈን ክምሰልሁመ፣ ፈልሰፈት ፈን፣ ለናይ ስስዒት ድሩስ ህዬ፣ ታሪካይ አሳስ ስስዒት፣ ዐገል ስስዒት ዓዳት ክምሰልሁመ፣ ሐረካት ገሮብ ለከምከመ ክምሰል ዐለ ሸርሐ። ለተእሂል ለዐለ እግሎም አምር ሑድ ለወቀለ ክምሰልቱ ለሐበረው መትድሕረት፣ ምህነት ምስል ወቀት ለትጠወር፣ ትሉሉይ ካድም ወሰዳይት ለአትሐዘ ክምሰልተ ዲብ ለሐብሮ፣ ዲብ ካድም ኖስ መትባዳል አምር ወተጃርብ እግል ልጠውረ ዱሉያም ክምሰልቶም አከደው። ዲብ ደንጎበ፣ መመቅረሓይ ሽቅል እዳረት አቅሊም ምግብ አሰይድ ዘርኢት ተወልደ ብርሃን እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ መትድሕረት ለከስበዉ ተእሂል ክምሰል እምቡተት እንዴ ትነፈዐው እቡ፣ እብ ፍዕል እግል ልጠውሩ ትፋና። ፈረዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ምግብ እተ ሐልፈተነ ሰነትመ 35 ሸባብ እግሎም እብ ሽዕር ክምሰል አድሐረ ለልትዘከር ቱ። ዲብ ብሪጣንያ ወአየርላንድ ክምሰልሁመ ፈረንሳ፣ ፓሪስ ወድዋራ ለነብሮ መዋጥኒን፣ እግል መጋብሀት ዐማር ወጠን ወሰዳይት ዓይላት ሹሀዳ ለትውዕል ዝያድ 113,000 ፓውንድ ወዝያድ 3,000 ዩሮ ተበረዓት ሀበው። ለእግል መጋብሀት ዐማር ለትገብእ ሰላዲ 113,335 ፓውንድ ዲብ ገብእ፣ ኤረትርይን ስካን ግብለት ለንደን ወመክተቦም 75,500፣ መዲነት ሊድስ 17,505፣ መዲነት በርሚንግሃም 11,600፣ መዲነት ኮቨነሪ 5,250፣ መዲነት ኒውካስል ህዬ 3,420 ለትበርዐዋ ክምሰልታ፣ ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ብሪጣንያ ወአየርላንድ ሐበረት። እምበልሁመ ኤረትርይን ስካን ፓሪስ ወድዋረ ፈረንሳ ዲብ ዝክረት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ ኤረትርያ ሰነት 2021 ለአትፋገረዋ 2,935 ዩሮ ለትገብእ ሰላዲ እግል ዓይላት ሹሀዳ ክምሰል ትበርዐው ተአመረ። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ሐቆለ መዐደይት ህዬ እብ አክባር ካርጅ አቀብለኩም። ቱርክያ ዲብ ሶርያ ወዒራቅ እተ ሀላ አህዳፍ ሐሽም ሸቃላ ኩርድስታን በህለት PKK ህጁማት ጥያራት ክምሰል ወዴት ተአመረ። እብሊ ህዬ ዮም 2 ፌብርዋሪ ለገብአ ህጁም እስክ እላ ዕልቦም ለኢተአመረ ስልሓም ክምሰል ትጃርሐው ወዲብ ማል ህዬ ደማር ዐባይ ክምሰል ጀሬት ውዛረት ድፋዕ ቱርክያ አትአመረት። ለዐመልየት ዐስከርየት እግል ተአተላሌ ክምሰልቱ ለውዛረት እብ ተውሳክ ሕብርት ህሌት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ሕኩመት ዒራቅ ለዲብ አርዳ ገብአ ለክፍ ጥያራት ስያደት ዐዳ ለአከይድ ክምሰልቱ ዲብ ተአትአምር ሳቀቱ ህሌት። ሕኩመት ትርክ ክም ሐሽም እርሃብ ለአትሐስቦም ስልሓም ፒኬኬ ለትወድዩ ዐመልያት ዐስከሪ ሰልፉ ክምሰል ኢኮን ተቃሪር ለሐብር። ምን ሰነት 1984 እንደ አንበተ፣ ፍንጌ ዴሽ ትርክ ወስልሓም ኩርድስታን እበ ለአተላሌ ለሀላ ደግሽ ዝያድ 4000 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። አንፋር ድወል መሕበር መፍርየት ወመስድረት ብትሮል ኦፔክ ወሰብ ሽርከተን ጠለባት እግል ለአትምማ ወቀለ ብትሮል እግል ለሀውና ፈርያተን እግል ልወስከ ክምሰል ቀድረ ሐበረያ። ምናተ ለድወል ቅያስላ ወስካሁ ወነድአሁ ብትሮል አስክ እለ ሕቡራት ይህለያ። አንፋር ድወል ኦፔክ ወሰብ ሽርከተን፣ ምን ክፍለት ሰነት 2021 እግለ ቅያሰ ፈርያተን እብ 400,000 በርሚል ዲብ አምዕል ክምሰል ወሰከያሁ ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። ምናተ እትሊ ወክድ ጎና፣ ጠለብ ወዲብ ሱግ ለልትከረ ብትሮል ሰበት ኢትሳዋ፣ ዐውል ብትሮል እግል በርሚል 100 ዶላር ክምሰል ተዕሮረ ልትሀደግ። እሊ ዲብ ዐውል ብትሮል ጋብእ ለሀለ ወሱክ ሐቆ ሰነት 2014 ለበዝሐ ክምሰልቱመ ልትሀደግ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ እትሊ ወክድ እሊ፣ ፍንጌ ሩስያ ወሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ በህለት ኔቶ እበ ቃንጽ ለሀላ መትዐካራር ዐስከርየት ዲብ ዐውል ብትሮል ዛይድ ለሀላ ዐውል እግል ኢሊኬልሙ፣ ብዝሓት ጀሃት ፈርሀተን ሸርሐ ህለያ። ዮም ዲብ 2 ፌብርዋሪ እት እንክር ምፍጋር ጸሓይ ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ ዲብ መዐሳክር ድቡል ሽዕቱራም እበ ለገብአ ህጁም ምን ልውሕዶ አርበዕ ሰብ ደሐን ክምሰል ቀተለው ትሸርሐ። ዲበ ምን ወሬሕ ማዮ ሰነት 2021 እዋን ብጽዓ ለተዐለነ ዲቡ አቃሊም ኢቱሪ ለገብአ ህጁም ህዬ፣ ብዝሓም ጅርሓም ሰበት ህለው፣ ዕልብለ ማይታም እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ለሰብ ሰልጠትለ ደውለት ሕቡራም ህለው። አስክ እለ መስኡልየትለ ህጁም ለረፍዐት ጀሀት ምንመ ኢትሀሌ፣ ድድ ሕኩመት ኮንጎ ህጁማት ወዱ ለጸንሐው ስልሓም እግል ልግበኦ ክምሰል ቀድሮ ልትሐበር። ለስልሓም ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ናይለ ዐድ እብ ዓመት፣ አቅሊም ኩቪ ወኢቱሪ ህዬ እብ ፍንቲት ዲብ ሰብ ደሐን ህጁማት ወዱ ክምሰል ጸንሐው ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአክድ። ሕኩመትለ ዐድ ዐመልያት ዐስከሪ ምንመ አትበገሰት፣ አስክ እለ ላቱ ለትረከበት ምኑ ፍገሪት ክምሰል አለቡ ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። ሓይሳም ወሓይሳት፣ አክባር ቀደም አተምም አርእሱ እግል እትገምግልኩም። ዮም እበ ጋብእ ፍሑስ ላቦራቶሪ 21 መዋጥኒን ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። 32ይት ሰነት ፊቃዶ ዐመልየት ፈንቅል ኩሉ መዳሊተ ታምም ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። ቅስም ማይ አቅሊም ምግብ ከደማት ማይ እግል ልወሴዕ ከድም ክምሰል ሀላ አከደ። ቱርኪ ዲብ ሶርያ ወዒራቅ እተ ህለው መትቃውመት ኩርድስታን ህጁማት ጥያራት ወዴት። ድወል አፍረዮት ብትሮል በህለት ኦፔክ ወሰብ ሽርከተን ወሰክ ብትሮል ክምሰል ዋድያ አከደያ። እት ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ አርበዕ ሰብ ደሐን እብ ስሉሓም ቀተለው። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ ለእግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትላ ተምም መታብዐትኩም ሐምድ ወደሐን መየው።